ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲସେ ଥିବେ। ଯେନ୍ତାକି ମୁଇଁ ମୋର୍ ଇ ଟାଇମ୍ରେ ଭିଡ଼ିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରସି। ଆଉ ଦୁଇ ଛୁଆ ଯାଇଛନ୍ ସ୍କୁଲ। ଆଉ ଆଜି ମାମୁନ୍ ନେଇଛେ, ବ୍ରେଡ଼୍ ବଟର୍ ନେଇଛେ, ଆଉ ଇସା କିଛି ନାଇଁ ନିଏ, ସେ ଆଇଲେ ଖାଏସି। 10:30 ବଜେ ଦୁହିଟା ପଲେଇ ଆଏସନ୍। ବାକି କାଲି ନିକେ ଫେସବୁକ୍ରେ ଗୁଟେ, ପରଦିନ ଆଡ଼େ ମୁଇଁ ରିଲ୍ସଟେ ଅପଲୋଡ଼ କରିଥିଲି। ତ ସେନେ ନିକେ ଗୁଟେ ଭାଇଟେ କମେଣ୍ଟ କରିଛନ୍, ଆଉ ତତେ ସମାନ ଷ୍ଟେପ୍ କରି ଆଏସି, କିଛି ଷ୍ଟେପ୍ କରି ନି ଆସେ ବୋଲିକିରି। ବେଲେ ମୁଇଁ ସେନେ ଫେସବୁକ୍ରେ, ଇନଷ୍ଟାରେ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ମାନେ ଦେଖିଥିବେ, ଦେଖିଥିବେ, ସେମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ରିପ୍ଲାଏ ଦେଇଛେଁ। ଏତେ ସାରା ମତେ କମେଣ୍ଟ, ଆପଣମାନେ ସପୋର୍ଟ କରିଛନ୍, ବହୁତ ବହୁତ ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏତେ ସପୋର୍ଟ କରବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ସେଥିର୍ ଲାଗି ତ, ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ତ ହିଁ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ବନାସି। ଆଉ ଏଇଟା ମନକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କମେଣ୍ଟ ମାନେ ଦେଲେ। ବାକି ହେନ୍ତା ନେଗେଟିଭ୍ ପଜିଟିଭ୍ ତ ଦୁଇଟା ମିଶିକରି ଅଛେ, ହେନ୍ତା ମୁଇଁ କିଛି ଖରାପ ବି ନି ଭାବବାର୍। ବାକି ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଗୁଟେ କେନର୍ ହିରୋଇନ୍ ନିସେ, ମୁଇଁ ହିରୋଇନ୍ ନିସେ, କେନ୍ ଫିଲ୍ମର ନିସେ କି ମତେ ବେଷ୍ଟ ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଆସ୍ବା କି ବେଷ୍ଟ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଆସ୍ବା। ଆଉ ଘରେ ଆମର୍ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଏଲାଉ ନି କରନ୍। ଆପଣମାନେ ମତେ ଏତେ ବରଷ ହେଲାନ ଦେଖୁଛନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ, ବେଲେ ମୁଇଁ କେତେ ସିମ୍ପଲ୍ ଯେ ଆପଣମାନେ ନିଜେ ଜାନିଛନ୍। ତ ମୁଇଁ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଭିଡ଼ିଓ ମୁଇଁ ଛାଡ଼େନି, ଆଉ ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ସେଟା ପସନ୍ଦ ନି କରନ୍। ଏତ୍କି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛେଁ ଯେ ମୋର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବଡ଼୍ ଜିନିଷ୍ଟେ ଏ। ବାକି ଡ୍ୟାନ୍ସ କଥା ତ ସପନ୍, ମତେ ଆସେ ବି ନି। ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ମାନେ, ଡ୍ୟାନ୍ସ ମୁଇଁ କରି ଆସେନି କି ମୁଇଁ କରବାର୍ ଲାଗି ବି ନାଇଁ ଚାହେଁବାର୍। ଆମର୍ ଘରେ ବି ସେ ଜିନିଷ୍ ମାନଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ କରନ୍। ଆଉ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଲୋକମାନେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖସନ୍ ଯେ ନିକେ କାଣା କହେମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆପଣମାନଙ୍କର ଏତେ ସାରା ଭଲ ପାଇବା, ବହୁତ ବହୁତ ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ। ସମସ୍ତେ, ପୁରା ସମସ୍ତେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍, ବେଲେ ମୁଇଁ ନିକେ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ଲିମିଟ୍ କ୍ରସ୍ ମୁଇଁ କେବେ ବି ନି କରେ। ଏନ୍ତା ଏକା ଆପଣମାନେ ମତେ ଇ ସିମ୍ପଲ୍ରେ ଯେତେ ପସନ୍ଦ କରସନ୍, ସେଟା ମୋର୍ ଲାଗି ବହୁତ ଭଲ୍ ଏ। ବହୁତ ବହୁତ ମୁଇଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ କି ଆପଣମାନେ ମତେ, ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ଅଛେଁ, ମତେ ଆପଣମାନେ ହେନ୍ତା ଆକ୍ସେପ୍ଟ କରସନ୍, ହେନ୍ତା ଦେଖସନ୍ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ। ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଓଭର୍ ଆକ୍ଟିଂ କରବାର୍ ଲାଗି ବି ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ କି ଓଭର୍ ମେକଅପ୍। ଇହାଦେ ଦେଖୁନ୍ ମୁଇଁ କେନ୍ତା, ମୁଇଁ କିଛି ବି ନାଇଁ ମାଖି। ହେଟା ନିକେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ହଉଥିଲି, ଇମାନେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲେ। ହେଟା ଦେଖୁନ୍, ଅଣ୍ଡା ଆନିଛନ୍, ବ୍ରେଡ଼୍ ଆନିଛନ୍, ଆମ୍ ଆନିଛନ୍। ଆଉ ତାକର୍ ନିକେ ବେଶୀ ଫେଭରେଟ୍ ବ୍ରେଡ଼୍ ବଟର୍, ଅଣ୍ଡା। ଆଉ ଏଟା ମୁଇଁ କଫି ପିଉଥିଲି ଇନ ବସିକିରି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେଇକରି। ଆଉ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ପୁରା ଏନ୍ତା ଏତେ କଫି ପିଇସି, ଦୁଇଟା ପାଉଚ୍ ବାଲା ଦେଇ ଦେଇକରି, ଆଉ ଲେମ୍ବୁ ଟିକେ ପକେଇକରି କଫି ପିଉଛେଁ ଏଟା। ଆଉ ଆଜି ଶୁକ୍ରବାର ଅଛେ, ଆଜି କାଣା କାଣା ହେବା ଯେ ଆପଣମାନେ ତ ଆଗକେ ଦେଖିବେ। ଇ ଅଣ୍ଡା ତରକାରୀ ଆଉ ମୁଇଁ ପରଟା ଖାଇମି ବୋଇଲେ ମତେ ଆଣଲେ ଆରୁ, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ସିଙ୍ଗଡ଼ା ସୁଙ୍ଗଡ଼ି ଆନିଛନ୍ ଯେ ଦଉଛେଁ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ହେଟା ବ୍ରେଡ଼୍ ବି ଆନିଛନ୍ ଦୁଇଟା। ବ୍ରେଡ଼୍ ହେନ୍ତେ ହିଁ ସରେନି, ଆଉ ରହିଗଲେ ବି ବ୍ରେଡ଼୍ ଫ୍ରେଶ୍ ଟା ନି ହେଲେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ବେଲେ କାଲି, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଏଇଟା ମୁଇଁ କଫି ସକାଲେ ଚାରିଟା ପିଇଲିନ ଏଇଟା। ତ ସିଙ୍ଗଡ଼ା ବରା ଏଇଟା ଆନିଛନ୍, ମୁଇଁ ତ ଖାଏନି। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କିଛି ଖାନା ପିନା ବି ନାଇଁ କରବାର୍ ହେତ୍କିରି, ତଥାପି ବି ୱେଟ୍ ଗେନ୍ ହଉଛେ, ମୋର୍ ମେଡିସିନ୍ ଲାଗି ବୋଲିକିରି ମୁଇଁ ଯେନ୍ତାକି କହିଛେଁ। ଆଉ କମ୍ ଆନବ ବୋଲସି ମୁଇଁ ହେଥିର୍ ଲାଗି, ଆଉ ଛୁଆମାନେ ବି ଖାନ୍ନି। ତାକର୍ ଲାଗି ହେଟା ଖାଲି ଅନା ହେଇଛେ। ଆଉ ହେଟା ଇସା ଖାଇବା ବୋଲିକିରି ସିଙ୍ଗଡ଼ା ଗୁଟେ ଆର୍ ବରା ଗୁଟେ ରଖିଦେଇଛେଁ। ମାମୁନ୍ ତ ଖାଏନି। ବାକି ଏ ସିଙ୍ଗଡ଼ା ନିକେ ବହୁତ ମସ୍ତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ସି, ନେଲୁର୍ ସିଙ୍ଗଡ଼ା। ବେଲେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଖାଇ ପିଇ ସାଇଲେ, ତାପରେ ଏଇଟା ତଲକେ ଆସିକି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଏଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଲୁନ। ଆଉ ଆମେ ନିକେ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ରେ ହିଁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରୁଛୁ। ଫାଷ୍ଟ ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଜଲ୍ଦି ଏକା ନାନୀ ଭାତ ରାନ୍ଧି ସାଇଲେନ। ଆଉ ଏଇଟା 10 ବଜେ ତକ୍ ଭାତ ହେଇଗଲେ, ତାପରେ ଏତକ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ ବି ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ ଥି ପ୍ରାୟ କରୁଛୁଁ, ଆଉ ଗ୍ୟାସ୍ ଦରକାର ହେଲେ ଗ୍ୟାସ୍ ୟୁଜ୍ କରୁଛୁଁ। ବେଲେ ଆଉ ଗୁଟେ କାଲି ସରିଯାଇଛେ, ପରଦିନେ ସରିଛେ, ସିଲିଣ୍ଡରଟେ ନୂଆଟା ଲଗା ହେଇଛେ, ଆଉ ଗୁଟେ ବୁକ୍ କରାହେଇଛେ। ଯେହେତୁ ଦୁଇଟା, ଆମର୍ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର୍ ନାଁରେ ଦୁଇଟା କାର୍ଡ଼ ଅଛେ, ବେଲେ ଆମର୍ ଉପରର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ, ତଲର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ। ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ବେଲେ ଦେଖୁନ୍, ହେଟା ନଲତା ଶାଗ୍ ହେଲାନ, ଦାଏଲ୍ ହେଇଗଲାନ, ଏଟା କୁଲେର୍ ଶାଗ୍, ଆମର୍ ବାରିର୍ କୁଲେର୍ ଶାଗ୍। କୁଲେର୍ ଶାଗ୍ ଟିକେ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି କମ୍ ହେଇଗଲା ଯେ, ସେଥିରେ ମାଖନ୍ ଟିକେ ଅଧିକା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଏଇଟା ନାନୀ ରାନ୍ଧୁଛନ୍ ଚିଙ୍ଗରି ତରକାରୀ, ଏଇଟା ଶୁଖା ଚିଙ୍ଗରି। ଶୁଖା ଚିଙ୍ଗରି ଘିନା ହେଇଥିଲା ଯେ ନିକେ ହେଟା ମସଲା ମୁସଲି ଦେଇକରି ଆଲୁ ବି ଦିଆ ହେଇଛେ। ମା ବାପା ଯେ ନେଇନ, ନାନୀ ଘରକେ ଯାଇଛନ୍, ସେମାନେ ଖାଇ ପିଇକି ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଆସବେ, ବେଲେ ଆମେ ଆମେ ଅଛୁଁ। ଏଇଟା ନି ରାନ୍ଧିଥିଲେ ବି ଆମେ କାଣା ଖାଇଥିତୁ? ଆଉ ଆୟୁଷ ଫେର୍ ଆନିଛନ୍, ତାକର୍ ଲାଗି ହେଟା ଆନିଛନ୍ ଚିକେନ୍। ଆଉ ଇମାନେ ମତେ ଫେର୍ ବୋଲଛନ୍ ରାନ୍ଧିଦେବ ଅଣ୍ଡା। ବେଲେ କେତେଟା ଜିନିଷ୍ ରନ୍ଧବାର୍ ଅଛେ ତାଲି। ତ ଏଟା ଇନର୍ ତ ସରିଲାନ, ତାପରେ ନିକେ ହେଟା ଯାଉଛେଁ ଉପରେ ଚିକେନ୍, ଆୟୁଷର୍ ଲାଗି ଚିକେନ୍ ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଅଣ୍ଡା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଶୁଖା ଚିଙ୍ଗରି, ବେଶୀ ବି ନି ଶୁଖବାର୍ ତାଲି, ବଢ଼ିଆ ଫ୍ରେଶ୍ ଅଛେ। ଆଉ ବହୁତ ଦିନ ହେଲାନ ଚିଙ୍ଗରି ବଡ଼ି ତରକାରୀ ନି ଖାଇବାର୍, ତ ଆଜି ନିକେ ଚିଙ୍ଗରି ତରକାରୀ ନାନୀ ମୋର୍ ଲାଗି ଏଇଟା। ଆଉ ହେମାନେ ମାନେ ସବୁବେଲେ ଚିକେନ୍, ଅଣ୍ଡା, ଯେ ଜାଣା ଖାଇଲେ ଖାଇବେ। ଆଉ ଆମେ ତ ଆଜି ଚିଙ୍ଗରି ଆଉ ଭାତ ଖାଇମୁ। ଆଉ ଦହି କାକେର୍ କୁକୁରା କି କାଣା ଟିକେ, ଖଟା ଟିକେ ନି ହେଲେ ବି ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ ଭାତ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ତ ସେଟା ବନାମୁ ପଛେ। ଏବେ ନିକେ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ସବୁ ସରଲାନ। ଆଉ ତଲେ ଚିଙ୍ଗରି ରନ୍ଧା ହେଇଛେ, ଶୁଖା ଚିଙ୍ଗରି। ଶୁଖା ଚିଙ୍ଗରି, ବଡ଼ି, ଆଲୁ ଦେଇକରି। ବାପା ମା ନାଇନ, ସେମାନେ ଯାଇଛନ୍ ନାନୀ ଘରକେ। ବେଲେ ନିକେ ଆମେ ଉପରେ ହେଟା ଆୟୁଷର ଲାଗି ଚିକେନ୍ ଆଉ ଇମାନଙ୍କର ଲାଗି ଅଣ୍ଡା ଫେର୍ ରାନ୍ଧିଲି। ନିଜେ ନି ଖାଇଲେ ବି ନିକେ ଛୁଆମାନଙ୍କର ଲାଗି, ନିଜର ହଜବେଣ୍ଡ ଲାଗି ତ କରବାକେ ପଡ଼ବା। ଆଉ ଯେ ଯାହା କମେଣ୍ଟ କରୁ, ଯେ ଯାହା କହୁ, କିଛି ମତଲବ ନିନ। ଗୁଟେ ମ୍ୟାଡ଼ାମଟେ ମତେ କାଲି ମେସେଜ୍, ବେଲେ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ, କାର୍ ବିହା ବୋଲି ପଚରିଥିଲେ ଯେ ମୁଇଁ ଜାନବେ ଯେ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ରିପ୍ଲାଏ ଦେଇଥିଲି। ସେଥି ଲେଖିଛନ୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି ତତେ ନେଗେଟିଭ୍ କମେଣ୍ଟ କରସନ୍। ମୋର୍ ନାନାର ପୁଅ କି କାର୍ କହିଦେଲେ ନି ହେତା କେଁ? ଟାଇମ୍ ଆସିଲେ ମୁଇଁ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କହେମି। କିଛି ହେନ୍ତା ଥିବା ବୋଲିକି ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ କହେବାର୍ ନା, ନାଇଁ ହେଲେ କହେବାର୍ ଲାଗି କାଏଁ ଲାଗୁଛେ? କିଛି ମୋର୍ ହେନ୍ତା ତ କହେମି ଏକା, ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବେ ଏକା, କାର୍ ବିହା, କେନ୍କେ କାଣା ଯିବାର୍ ଅଛେ, ସବୁ ତ ଜାନବେ। ବାକି ଏତ୍କି ତ କମେଣ୍ଟ ମାନେ ଦେବାର୍ କାଏଁ ମତଲବ? ମତେ କିଛି ଫରକ୍ ବି ନି ପଡ଼େ। ଦଉନ୍, ଜାଣା ଦଉଛନ୍ ଦଉନ୍। ଫେସବୁକ୍ରେ ବି ମତେ ଦେଖସନ୍ ବୋଧେ, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଫେସବୁକ୍ରେ ତତେ ହେନ୍ତା କମେଣ୍ଟ ମାନେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଦଉଛନ୍ ବୋଲଛନ୍। କାଁ ମତଲବ ବି ନିନ ଦେଲେ ବି। ଆଉ ଯେତେ କମେଣ୍ଟ ଦେଲେ ତ ହେତେ ଭଲ୍, ନେଗେଟିଭ୍ ହଉ ପଜିଟିଭ୍ ହଉ ଦଉଛନ୍ ତ, ଲୋକ୍ ଭାବି ଦେଖୁଛନ୍ ଯେ ସେଟା ବଡ଼୍ ଜିନିଷ୍ ଏ। ଏତେ ପୁରା ସେ ପଜିଟିଭ୍ କମେଣ୍ଟ ନି କଲେ ବି ନେଗେଟିଭ୍ କମେଣ୍ଟ ଗୁଟେ ବି ମିଲିଯାଉଛେ ଆରାମସେ। ବେଲେ ହେଟା କିଛି ଟେନସନ୍ ନିନ, ଦଉନ୍ ଯାହା, ଯେ ଯାହା ଦଉଛେ ଦଉ, ମତେ କିଛି ମତଲବ ହିଁ ନ। ଚାଲୁନ୍ ଦେଖଉଛେ। ଆଉ ତଲେ ମୁଇଁ ଆୟୁଷ୍‌କେ ଦେଇଦେଲିନ, ଆଉ ତଲେ ଖାଉଥିବେ। ଇସାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଖାଲି ଚିକେନ୍ ରଖିଦେଇଛେ, ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଅଣ୍ଡା ହେଟା ବସେଇଛେ। ଚାଲୁନ୍ ଦେଖଉଛେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ନିକେ ହେଇଗଲାନ, ଚିକେନ୍ ଦେଇଦେଲିନ, ଆଉ ଏଇଟା ଅଣ୍ଡା ତରକାରୀ ବି ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଅଣ୍ଡା ବି ମୁଇଁ ବେଶୀ ନାଇଁ ବନେଇ, ଆୟୁଷ ତ ଅଣ୍ଡା ବିଲକୁଲ ଖାନ୍ ନି ତରକାରୀ କଲେ, ତାହାକୁ ଭଲ୍ ଏକା ନି ଲାଗେ। ବେଲେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଦୁଇଟା, ମାମୁନ୍ ଗୁଟେ ଖାଏବା, ଇସା ଦୁଇଟା ଖାଏବା। ଇସାର ଅଣ୍ଡା ଫେଭରାଇଟ୍ ଏ। ଆଉ ଚିକେନ୍ ଖାଏବା, ବେଲେ ଆଲୁ ବେଶୀ କରି ରଖିଛେ, ଆଲୁ ହେଟା ତିନ୍ ପିସ୍ ରଖିଛେ, ଚିକେନ୍ ଦୁଇ ତିନ୍ ପିସ୍ ରଖିଦେଇଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଆଲୁ ଆରୁ ଅଣ୍ଡା ତରକାରୀ। ଏମାନେ ଯେ ଆଜି ପରଟା ମୋର୍ ଲାଗି କରିଦେବ ବୋଲଛନ୍, ଅଣ୍ଡା ତରକାରୀ ଆର୍ ପରଟା କରିଦେବ ବୋଲଛନ୍। ବେଲେ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆଉ ମୁଇଁ ତଲୁ ଖାନା ପିନା ନି ଆନବାର୍ ତାଲି, ଯାଏସି ଆନମା, ମାମୁନ୍‌କେ ବି ଦେମି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ଇହାଦେ 1:30 ପାଖାପାଖି ହେଇଗଲାନ। ଆଲୁ ସିଝିଛେ କି ନାଇଁ ବୋଲୁଥିଲି, ସିଝିଛେ। କାଙ୍କେର୍ ଦୁଇ ତିନିଟା ରଖିଛେଁ, କାଟ୍‌ମି ଖାଏଲା ବେଲ୍‌କେ। କାଙ୍କେର୍ ଇଟା ଦୁଇ ତିନିଟା ରଖିଛେଁ, କାଟ୍‌ମି ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ତଲୁ ଇଟା ଖାନା ପିନା ସବୁ ଆନ୍‌ଲିନ, ଭାତ୍, ଡାଏଲ୍ ଆଉ କାକୁଡ଼ି, ଆଉ ଇଟା ନଲତା ଶାଗ୍, ଇଟା କୁଲେର୍ ଶାଗ୍, ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ସୁଖା ଚିଙ୍ଗ୍‌ରି ତରକାରୀ। ଇଟା ଆଲୁ ପଡ଼ିଛେ, ବଡ଼ି ପଡ଼ିଛେ, ଆଉ ମସ୍ତ କରି ବନା ହେଇଛେ। ଇଟା ଆମେ ଖାଏମୁ, ଆଉ ଛୁଆମାନେ ଆରି ମାନେ ଖାଏବେ ଅଣ୍ଡା ଚିକେନ୍। ତ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ଦେଇଦେମି ମାମୁନ୍‌କେ। ଇସା ଯେ ଶୁଇ ପଡ଼ିଛେ, ସ୍କୁଲ୍‌ରୁ ସେ ଆସ୍‌ଲା ଆଉ ଗାଧି ଗୁଧା କରି ଶୁଇ ପଡ଼ିଛେ, ଖାନା ପିନା ହେଲେ ଉଠାବ ବୋଲିଥିଲା। ବେଲେ ତାହାକେ ବି ଯାଉଛେଁ ଉଠାମି, ମାମୁନ୍‌କେ ଖାଇବାକେ ଦେମି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ସିଲିଣ୍ଡର ଆନିଦେଲେନ। ସିଲିଣ୍ଡରର କିଛି ବି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ନିନ, ଯେନ୍ତା କି ସୋସିଆଲ୍ ମିଡ଼ିଆରେ ଯେନ୍ ଚାଲିଛେ। ଆଉ ପରଦିନେ ଆମର୍ ତଲର୍ ଗ୍ୟାସ୍ ଲଗା ହେଇଛେ ସିଲିଣ୍ଡର, ଆଉ ଇଟା ଉପରେ ଇଟା, ଇତାଙ୍କର୍ ନାଁରେ ଗୁଟେ ଅଛେ, ବାପାର୍ ନାଁରେ ଗୁଟେ ଅଛେ। ବେଲେ ଦୁଇଟା ସିଲିଣ୍ଡର ମାସ୍‌କ ହେଇଗଲେ, ମୋର୍ ଉପରଟା ତ ନିକେ 4 ମାସ୍ ଯାଏସି ଗୁଟେ। ବେଲେ ଇଟା ଉପରକେ ଆନି ପକାଲି, ମୋର୍ ଗ୍ୟାସ୍ ନାଇଁ ସରବାର୍ ତାଲି। ବେଲେ ସରବା ନ ସରବାର୍ ଉପରେ ଅଛେ ଯେ, ଆଉ ତଲର୍‌ଟା ଆମେ ପରଦିନେ ଲଗେଇଛୁଁ। ବେଲେ ଆଉ ଗୁଟେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ହେବାର୍ ତାଲି ବୁକ୍ କରବାର୍ ଲାଗି। ବେଲେ ମାସ୍‌କ ଗୁଟେ ସିଲିଣ୍ଡର ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମିଲୁଛେ ଗୁଟେ କାର୍ଡ଼ରେ। ବେଲେ ପଇସା ବି ଦେଖୁନ୍, 990 ପଡ଼ଲା ସିଲିଣ୍ଡର ରେଟ୍। ଆଉ କେନ୍ତା ବାହାରେ ବ୍ଲାକ୍‌ରେ ନିକେ 2-2 ହଜାର ବି ମିଲୁଛେ ସିଲିଣ୍ଡର ବ୍ଲାକ୍‌ରେ ଘିନ୍‌ଲେ। ବେଲେ ଇଟା ସାଇଡ଼୍‌ରେ ରଖିଦେଇଛେଁ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରାତିର ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଇଟା। ଆଉ ନାନୀ, ଦାଦା ହେମାନେ ପଖାଲ୍ ଖାଇବେ, ମାମୁନ୍ ଆଉ ଆୟୁଷ୍ ବିରିୟାନୀ ଖାଇମି ବୋଲଛନ୍, ଇସା ମୋମୋଜ ଖାଇ ଯାଇଛେ, ଆଉ ଇମାନେ ବ୍ରେଡ୍ ଅମଲେଟ୍ ଖାଇବେ। ବେଲେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଆମର୍ ରାତିରେ ବହୁତ୍ କମ୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି ରନ୍ଧା ବଢ଼ାର ଟେନସନ୍ ନିନ। ବାପା ଟିକେ ଜଲ୍‌ଦି ଖାଏସନ୍, ତାକର୍ ଲାଗି ହେଥିର୍ ଲାଗି 7 ବାଜିଲେ ଆମେ ସବୁ କରି କୁରା ଦେସୁଁ। ଆଉ ଇଟା ପାଞ୍ଚଟା ନ ରୁଟି ଆଜି କରାହେଇଛେ। ବେଲେ ପଖାଲ୍ ଅଛେ, ବେଲେ ଇଟା ପାଞ୍ଚଟା ରୁଟି, ଇଟା ମୁଇଁ ସେକୁଛେଁ। ଆଉ ତରକାରୀ ହେଇଗଲାନ, ପୁଟଲ୍ ତରକାରୀ ହେଇଛେ। ତ ଇଆଡ଼େ ଇଟା ପୁଟଲ୍ ତରକାରୀ ବସିଛେ ଦେଖୁନ୍, ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ ଥି ଏକା। ଆଉ ତରକାରୀ ବି ହେଥିର୍ ଲାଗି କମ୍ ରାନ୍ଧିଛୁ। ବେଲେ ଏଇଟା ହେଇଗଲାନ ତରକାରୀ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ଯେନ୍ ଛେନା ଥିଲା, ସେ ଛେନା ଦିଆ ହେଇଛେ। ଛେନା ଆର୍ ପୁଟଲ ତରକାରୀ ଏଇଟା, କାଜୁ ଫାଜୁ ସବୁ ଦେଇକରି ହେଟା ବନା ହେଇଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍ ପଖାଲ ଭାତ, ଏଇଟା ପଖାଲ ଭାତ ବି ଗୋଟେ ଡେକ୍ଚି ଅଛେ। ବେଲେ କାଣା କାଣା ଯଦି ଭଜା ଭୁଜି କଲେ ନିକେ ଖାଏଲା ବେଲକେ ବଡ଼ି ବୁଡ଼ା ଭଜା ଭୁଜି କରାହେବା। ବେଲେ ଏଇଟା ଆମର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା। ବାପା ଇହାଦେ ଖାଇବେନ, ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ଟିକେ ଇହାଦେ ଚଲାଚଲି କରମୁ। 8 ବାଜିଗଲେ ଆମର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସବୁ ଖାନା ପିନା ସରି ଯାଉଛେ। ବେଲେ ଇହାଦେ ନାନୀ ଆର୍ ମୁଇଁ ଟିକେ ଏଇଟା ବାହାରେ ଏଇଟା ବୁଲୁଛୁଁ, ଏଇଟା ଟିକେ ଚାଲୁଛୁଁ ଆମର୍ ଇ ଗଲି ଗଲି। ଟିକେ ବଢ଼ିଆ ପବନ ମାରୁଛେ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ସକାଲୁ ତ ବାହାରି ନି ହେବାର୍, ବେଲେ ଇହାଦେ ଟିକେ ଚାଲୁଛୁଁ ଏଇଟା। ଆଉ ଏଇଟା କେନ୍ ଗଲି କନ୍ଦି ମାନେ ଯାଇକରି ନିକେ ଅନ୍ଧାର ହେଇଯାଇଛେ ସବୁଆଡ଼େ ଗଲି ମାନେ ଏଇଟା। ଆଉ ଚାଲଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି, ଆଉ ଗୋଡ଼ ହାତ ଫ୍ରି ଲାଗ୍‌ସି। ସକାଲୁ ତ ବେଶୀ ଭଲ୍, ବାକି ଉଠିକରି ଯାଇ ନି ହେବାର୍। ଛୁଆମାନଙ୍କର ସ୍କୁଲ ଛୁଟି ହେଲେ ଯାଇକରି ଚଲାଚଲି କରି ହେବା। ଆଉ ଚାଲୁ ଯାଉଛୁଁ ଫେର୍ ଘରକେ। ଫେର୍ ଛୁଆମାନେ କାଣା କାଣା ଖାଇବେ ଯେ କେଜାନେ। ଆଉ ହେଟା ତ ବିରିୟାନୀ ମଗାମି ବୋଲୁଥିଲେ ଆୟୁଷ, ଆଉ ଇସା ତ ମୋମୋସ୍ ଖାଇକରି ଆଏବା। ମାମୁନ୍ ତ ବିଚରିକେ ଯାହା ଦେଲେ ବି ଚାଲଲା ତାର୍। ବେଲେ ହେଟା ଚାଲୁନ୍ ଫିର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଏନେ ରଖୁଛେଁ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବାଏ, ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।